थे तो उंडी चालो। कड़ी? पली साइड में। क्यों? ये दो मकान बनाएड़ा छी मैं, एक लेडीज गेट, एक जेंट्स गेट। तो एक में ही रह लेंगा तो काई हो जाएगो? ना भाई साहब, मैं व्रत कर बैठेड़ो छू आज। काई को? बालाजी को। बालाजी को व्रत? और बालाजी का व्रत में सबसे पक्को और खतरनाक जो नियम है, काई? वो यही है, स्त्री स्पर्शम महापापम। अच्छा। थोड़ा डिस्टेंस बनाए रखो आप। तो अतरो छे तो सही। अतरा सु नाई, ये गेट के पली साइड में जाओ थे तो। थे जाओ। क्यों जाऊं? बंडी साइड में लुगायां, तो मैं ना जाऊं। माना कोने नकटा जी। हाँ। अब एक, हाँ, अब सही सुंदर लाग रहा तो बिल्कुल टॉपा टॉप। बोलो। राम राम करो थाकी महिला डिपार्टमेंट सु। थे थाकां सु करो। मैं तो देखो मोट्यार छा, अर म्हांके भारत संस्कृति के अनुसार यो नियम बनाएड़ो छे। काई? कि सबसे पहले महिलाओं को सम्मान देते हैं हम। अच्छा। इसलिए से लुगायां ने हमेशा आगे राखा छा। घर के मायने कोड़े रोड़ो दंगो भी है जाए तो लुगाई ने आगे खसका छा, भाई ले तू ही पटा आगे जार, मैं तो पाछे ही रहूंगा। जब ही तो डरपोक जात छो थे। डरपोक कोन्या। तो? मैं तो बचाबा ने आवा छा पाछे। अच्छा। मारी तो सारी तैयार छे। एक मिनट, मैं थारा मकान में आ जाऊं, देख, रुक देख। तू थाका रोळा कर रहा? नहीं, रोळा कोन कर रिया। हाँ, एक निवेदन है, या जो बावणो छे, वो बावणो, ई बावणा ने छोड़ दियो, बालाजी को बावणो छे यो। अरे ई में बैठेगा ने, अरे देखो ऊपरा जतरा भी छे ने वे नीचे आ जाओ, क्योंकि जो मजो नीचे में छे ना वो ऊपरा में कोने। नीचे बैठबाळा ने ज्यादा मेहनत को करनी पड़े, ऊपरा बैठबाळा ने पतो नहीं कना काई काई करनी पड़ जाए। अच्छा। नीचे आ जाओ। हाँ जी राधिका जी, राम राम। तैयार छो? हाँ, मैं तो तैयार ही छा। थे तैयार छो ना? राम राम जी। ए! काई हो गयो? काई के लिए तैयार कर रही छे? राम राम के लिए। मैं सोचो मैंने कि यहाँ के सबके एक एक बम बांधर पाकिस्तान में फांकेगी। मैं तो ऊ चीज के लिए भी तैयार छा। चलो कोई बात नहीं, ताकि तैयार। जैयां थोड़ी छा पीठ दिखाबाळा। ए हिंदुस्तानी, हम पीठ नहीं दिखाते, जो कुछ करते हैं आमने सामने की टक्कर करते हैं। अच्छा, हाँ। अब देख लेंगे आमने सामने। अजी राम राम। या ले। जोर से बोलो राम राम। उस। भाई फुस बोल दी बे। तू पिंचर हो गयो। आत्मा सु कढणी चाहिजे। अंडी देख, अरे राम राम। आयो ने? या देख, तू समझी कोने बात को। ये ठीक क्यों कोन बोल्या? बे, तू सामने खड़ी छी, चक्कर पड़गो। अच्छा, ये मारा डिपार्टमेंट का जगह है? नहीं, थारा डिपार्टमेंट में वायरस फैल गया है तेरा वाला। मैं वायरस छू? चलो कोई बात नहीं, रामा श्यामा तो होगी। एक बात बताओ। काई? यहाँ बहुत बड़ी कलाकार बन गई बताई, मैं सुणियो छू तने। तो? यहाँ लोग बाग यूट्यूब पर देखो जरा, राधिका, राधिका, जो मैंने कि भाई तू भी पुराणी बातां ने भूल गई कि नई दुनिया में, छे कईयां, छे कईयां। कुणसी पुरानी बात? अजी बे, छोटा छोटा छा जणा आपां दोनी छोटा छोटा घूमा छा, बे बातां भूल गई कि याद छे? छोटा छोटा? हाँ, क्यों काई डोकरी के सु अतरी बड़ी आई छी के तू? अरे तो बचपन की बातां कुण ने याद रहेगी? अरे सबने याद रहे छे बावली, दुनिया में सब चीज भूल जाए इंसान, लेकिन बचपन का खटकर्म कोन भूलबो करे। अच्छा, तो थाने याद छे? मन्ने सारी बातां याद छे। पूरी? पूरी याद तो छे। फिर थे बता दो। नहीं, तू ही बता, तन्ने याद हो तो, थोड़ो घणो तो काई तो याद हैलो। काई याद कोन मन वो तो। जी टाइम की बात, जब तू भी छोटी छी र मैं भी छोटो छो र, तू भी चड्डो बुरशेट पैर डोलबो करे छी, बैयां की बात भूल गई। चड्डो बुशेट? हाँ, और नाकां में सेडो लटकबो करे छो और यहाँ। और खुद के काई लटके छो? म्हांके सेडो को लटके छो। तो? म्हांके तो चड्डा को नाड़ो लटके छो नीचे। फिर? तो मैं की वो बातां भूल गई के? ध्यान नहीं है। फिर तू र मैं दोनी स्कूल में जावा छा जणा अपने स्कूल के मायने काई छो, एक बरतो और एक पाटी छी, जो पाटी तो थारी, बरतो मारो और क्यों भाई? एक बरतो और एक ही पाटी? वो दुकान वाला का सामान ही बीत गो छो, जो गलती सु थारी डोकरी और मारो डोकरो एक ही टाइम पे पहुंच गया, सेम टाइम पे। अच्छा। तो थारी डोकरी ने तो मतलब कि पाटी और मारा डोकरा ने दे दियो बरतो। तो डोकरा डोकरी फैसलो कर लियो कि चिंता मत करो ब्याण जी, थाकाली छोरी की पाटी में मारो छोरो बरता सु आंक मांडबो करेगो, दोनी पढ़ जाएगा। मैं बातां में की भूल गा कि याद छे थाने? ध्यान नहीं है मेरे को, बताओ। अरे बारे पूरी बताणी पड़ेली। फेर एक दिन की बात, आपां दोनी पढ़बा जा रहा छा, दोनी साथ में, जो फेर स्कूल को तो काम बंद कर दियो और बजाड़ा का बोर में डोला कमाना या वो बदबू तो बड़ी। ओए! मतलब काई छे थाको? मतलब वोई, जब यहाँ झाड़ां में सु बोर खाबे लाग गया, स्कूल को गया, फिर वो थारी डोकरी देख ली, फिर तन्ने तो विदेश में पढ़ाई करबे भेज दी, फिर विदेश में? ओ मारो डोकरा ने तो लक्खण दीख्या कि यो न्याल तो करे कोनी, ईंने तो रामलीला में भेज दो के। अच्छा। जो रामलीला में तो गयो कोने, मैं जयपुर स्टेशन पे पहुंच गयो। स्टेशन पे। काई कर रहा था वहाँ? स्टेशन पे ठेलो लगायो मूंगफल्यां को, अर मूंगफल्यां बेचतो। एक दिन की बात, जणा तू ट्रेन में सूं उतरी, दिल्ली सूं जो ट्रेन आई बीं में सूं नीचे उतरी, तू छोटा छोटा तो कपड़ा पहर मेल्या। छोटा छोटा? चश्मा लगा मेल्या, दिल्ली में यही पहरे छे। अच्छा। फिर? ए छम्मा जी, पहली बार अमित भाई साब ने मिली जी, यहीं मिली शॉर्ट स्वीट में। पण अब तो कहीं तो लंबा पूरा होगा काम जाके। जी यहीं तू उतरी, टोपी लगा मेली, चश्मा लगा मेली, कपड़ा पैर मेल्या, हाथ में बैग, सूटकेस, अर मैं देखर जाण गो मैं कि छै तो आपणी ग्यारसी भाईया। ग्यारसी मैं? बचपन को नाम ग्यारसी ही छो थारो। बाकी भाई छै तो ग्यारसी, पण ज्यूँ ही मैं थारा डीजा क्यो, और तुम्हारा डीजा की, और मन्ने देख करके, "ए, क्या कभी लड़की नहीं देखी क्या?" बस या की याई बात की छी तू। या मैं कैसे? फेर मैं क्यो रे, लड़की तो घणी देखी, पण थारे जियां का कपड़ा को देख्या। क्यों, कदे कपड़ा ही कोन देख्या? बस या की याई की छी तू। आगी, धीरे धीरे पटरी पे तो आरी छै। अरे भाई, कपड़ा भी घणा देख्या, पण जो थारा कपड़ा पे जो डिजाइन छी। क्यों, कांई हो रो छो? पूरा कपड़ा के माले एरोप्लेन ही एरोप्लेन ठुकेड़ी है, देख ले। अयां आंगली मेलबा ने जगह कोने। सारी ड्रेस के माले एरोप्लेन ही एरोप्लेन। तो कदे एरोप्लेन कोन देखी कांई? एरोप्लेन देखी छी, पण अतरो बड़ो एयरपोर्ट जिंदगी में पहली बार ही देख्यो जी, बतरा सारा एरोप्लेन था। अच्छा, एयरपोर्ट। हाँ। म्हारी सुनो। हाँ जी। थाने भी पतो छै? हाँ। अरे यां करो ने, थोड़ी सी फेविक्विक ढोल दियो, जे भी आवे जेही उंडे ही जा टके छै। सुनो। हाँ। म्हारी बात पूरी होबा दो। अच्छा, थारी सुना। हाँ, अब बीच में नहीं बोलेगा। ना बोलूं। थाने याद छै? कांई? आपणी शादी हुई जो। अरे आली, शादी ने कुण भूल सके छै? शादी तो जिंदगी में इंसान को सबसे बड़ो काम छै, जो जिंदगी भर नहीं, मरणी मर जा छै, लेकिन शादी ने कोई ना भूले। तो थाने मतलब याद छै? हाँ। पूरी? पूरी। कांई याद हो सके थाने? क्यों? थे तो छोटा सा की छा। कत्तो छो? 6 महीना का। और आप? मैं 12 साल की। अरे यार, 12 साल की, 6 महीना को, या कांई? ओ पहले ही कौल होगी छी डोकरा डोकरी के। अच्छा, फिर? फिर? हाँ। आपणी शादी हुई। हाँ, तू शादी का संसार सुना दे, मन जा रहा। अइयां कोन सुनाए, जाओ तो। अरे रुको, अरे रुको, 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 एक मिनट रुको। उठो भाई साहब, उठो। हाँ, यहाँ समझदार आदमी के नाम काम करो। उंडी चालो यार, मोट्यारां में चालो, लुगायां को कांई काम? थांको आने बिठाऊँगो। यार, भाई साहब। अरे अंकल, अरे स्पीकर आओगा सामने, अंडे कांई कोन दिखो मातो। ये तो ये भी म्हारा बाप छै। कोई ट्रैक्टर में सूं बड़ी आयल का आर्डर पटक दे नीचे ने। हाँ जी राधिका जी, अब सुनो। हाँ जी। कांई हो? शादी हुई। शादी होगी। 6 महीना का थे। मैं 6 महीना को? हाँ। अच्छा। और 12 साल की मैं। 12 साल का थे? हाँ। डोकरा डोकरा की कांई कतई फूटगी छी कांई? क्यों? थे 12 साल का और मैं 6 महीना को। 12 की तो छी मैं, पहल्यां कौल कर लिया था। मतलब थांकाली डोकरी के, म्हारा डोकरा के पहल्यां ही फिट होगो छो काम। हाँ। अच्छा, फिर? फिर? हाँ। थे 1 साल का हुआ। हाँ। फिर सावो होगो। हाँ। सावो होयर मैं थांके घरे गई। अच्छा, थे म्हांके घरां आया? हाँ। कत्ती साल को तो मैं उठे? 1 साल का। घुटने चाला छा। मैं डुकने ही? हाँ। फिर कांई मतलब रियो सावा को? अरे, सुनो तो सही। अच्छा, फिर? फिर दोनी साथ साथ खूब तो खेल्या। रात में कि दिन में? जद टेम मिला तो जदी। अरे वाह भाई, साल भर को ही खेल लियो तो। हाँ। अच्छा, फिर? और मैं थाने खूब तो दूध पुआई। अच्छा, या बता, खेल में कंचा खेल्या या गुल्ली डंडा? न तो कंचा खेल्या न गुल्ली डंडा। तो कांई? थे तो घुटने ही चाल छा। चलो, किया जा। अब मैं दूध भी पुआई। हैं? थाने। यार, यो 1 साल का ही तो छा। अरे तो म्हारा आली डोकरी को काम तू क्यों कर रही छै? अरे, कटोरी में। अच्छा, अच्छा, फिर? और सुनो फिर। हाँ। सुण लो पहली पूरी बात। सुनाए जा। फेर थोड़ा दिन पाछे म्हारो डोकरो आयो थांके घरे मन्ने लेबा। फेर जियां ही मैं तैयार होर जाबा लगी, थे म्हारा घाघरा ने पकड़र कांई किया? कांई किया? बता दूं? हाँ। आज नहीं मम्मी, कल चलेंगे मामा के। अरे वाह भाई, जय हो थारी, जय हो।